Ngechuchu rü Pedru naẽca̱x nayataanexẽẽ, rü ñu̱xmachi togü ga idaaweexü̃. Rü ngẽxguma yumüxẽpataü̃wa ínaxũxgu, rü Simáũ rü Andrépatawa naxũ ga Ngechuchu, Chiágu rü Yuãũmaã. Rü Simáũ naẽ rü ngürücarewa ingẽxma, erü iyaxaxüne. Rü Ngechuchumaã ngĩxü̃ nixugüe. Rü ngẽxguma rü Ngechuchu rü tümaxü̃tawa naxũ, rü tümame̱xgu niyauxãchi, rü ngĩxü̃ nachixẽẽ. Rü ngẽxgumatama iga̱u̱xãchi na tixaxünexü̃. Rü ínanaxügü na naxca̱x ínamexẽẽãxü̃ i õna. Rü ngẽxguma marü inaxücugu ya üa̱xcü na nachütachaü̃xü̃, rü Ngechuchuxü̃tawa nanagagü i guxü̃ma i duü̃xü̃gü i idaaweexü̃, rü guxü̃ma i ngoxoã̱xgüxü̃. Rü guxü̃ma i ngẽma ĩãnecü̱̃ã̱x, rü ngẽma yima ĩpataarü ĩã̱xwa naxca̱x nangutaque̱xegü. Rü nüma nanamexẽẽ ga muxü̃ma i duü̃xü̃gü i nagúxü̃raü̃xü̃ i daawemaã idaaweexü̃. Rü ínanawoxü̃ i muxü̃ma i ngoxogü, notürü nüxna nanachu̱xu na yadexagüxü̃, erü nümagü rü ngoxogü rü nüxü̃ nacua̱xgü na texé yiĩxü̃ ga nüma.